Kalo kaka dong ikuti beta punya vlog dari kamaring, pasti kaka dong tau karna beta punya vlog ini adalah a day in my life, sambung-menyambung setiap hari. Jadi kemarin kotong setelah pulang dari Bufong, kotong lanjut pi rumah mama mertua, karna memang beta su janji dengan mama mantu untuk kotong makan malam sama-sama dengan mertua. Ini kotong su sampe di beta punya mama mantu alias mama mertua punya rumah. Jadi sudah, kotong langsung masok, ternyata kotong sampe mama mantu sonde ada. Mama mantu ada pi keperluan sadikit di dia punya sodara kandung pu rumah. Jadi hanya ada papa mertua, tapi beta punya papa mertua ni ada pilek berat, jadi ada istirahat di kamar. Tadi kotong hanya say hello saja, tapi kotong juga sonde cipika-cipiki karna kalo di Prancis orang lagi sakit atau pilek atau sakit apapun itu, kotong sonde akan say hello atau cipika-cipiki dengan orang, at least walaupun itu lu pu cucu kandung dan lu pu anak kandung, karna takutnya itu dia tularkan virus begitu. Jadi sudah, karna kotong masih tunggu beta pu mama mantu dan juga Ralph pu oma datang, sekitar 15 atau 20 menit e, mamtua tu pulang. Jadi ini beta ambil, apa, kentang, kayak keripik kentang begitu karna beta su lapar. Jadi beta makan duluan karna Antoni juga masih pi ambil makanan di kulkas yang ada di ruangan yang satu lai, karna mamtua ni dia pu kulkas ada ampat kulkas to. Sudah, jadi dia pi ambel, jadi beta bilang beta mau makanan tu yang ke makanan Asia bagitu. Nah, di mamtua pu rumah ni makanan samua lengkap. Apalagi karna dia pu ana mantu ni orang Asia, dia tau orang Indonesia, jadi tu dia selalu beli makanan tu yang ke makanan Asia ju tersedia. Ada beras, jadi kalo sesekali beta datang, kalo beta kepengen makan nasi, beta tinggal masak. Bahkan mi ju dia persediaan lengkap, hanya khusus dia pu ana mantu. Jadi sudah, beta minta Antoni, beta bilang lu pi ambil tu gyoza tu, ke makanan Chinese bagitu. Dia punya kayak model-model ke dumpling. Jadi beta bilang, "Lu datang ko lu buat ko beta koko Ralph e," karna son tau sa beta ke rasa cape. Jadi Antoni bilang, "Oke, lu koko Ralph supaya nanti jang balari kiri kanan karna dia pu opa ada sakit." Jadi nanti Antoni yang urus makan minum. Jadi ini Ralph ada makan tomat ceri. Beta senang skali karna beta ana akhir-akhir ini ni, walaupun dia su son suka makan brokoli lai, kayaknya sayur sakarang dia suka makan ni paling hanya bayam sa. Tapi puji Tuhan, beta senang sekali karna Ralph ni anaknya kuat skali makan tomat. Sonde tau apa istimewa dari ini tomat ceri, tapi Ralph ini kalo makan tomat ceri lahapnya minta ampun. Jadi sudah, dia kalo abis satu makan tomat ceri dia tepuk tangan. Pokoknya tu dia kaya mengapresiasi diri sendiri karna berhasil makan tomat begitu to. Lucu sa. Setelah itu Antoni tanya, bilang lu mo makan nasi, ju beta bilang sonde. Tapi Antoni ni ada kasi panas satu makanan yang mamtua dia masak dari kamaren di kulkas. Itu tu ke dari kacang-kacangan yang dicampur dengan tomat cincang, kemudian ada ke bawang merah cincang, trus dikasi moutarde bagitu. Pokoknya ya susah dijelaskan karna memang ini makanan ni son ada di Indonesia. Jadi sudah, beta deng Antoni babagi, kotong makan, trus beta makan juga dengan daging ayam dan juga roti sereal. Nah, Ralph ini dia makan-makan dari tadi, ma dia pegang dia punya pain chocolat, dia punya pain chocolat ini kayak semacam croissant begitu, tapi di dalamnya itu kayak dikasih dark coklat. Jadi dia pegang dia pung croissant ni, tapi dia sonde makan. Dia makan dengan beta, jadi beta bilang biar su. Kalo pas dengan beta, kalo dia makan lahap lebe bae le daripada kalo dia makan sandiri tarus dia sonde lahap to. By the way, ini roti sereal ni agak karas, jadi Ralph ju dia gigi agak stenga mati. Tasala-tasala kotong pu gigi dong patah. Jadi ini Antoni su kasi panas selesai ini gyoza atau dumpling. Jadi Antoni tuang kasi beta dia punya saos dan beta makan. Taulah kalo kotong makan dengan anak tu serba ribet skali. Jadi Antoni bilang, "Mari ko papa koko, papa gendong, ko kas tinggal mama makan dulu." Tapi Ralph sonde mau. Ralph mau tetap dengan mama. Pokoknya di mana ada mama, Ralph ada di situ. Ralph sonde mau batapisa dengan mama. Jadi tiba-tiba sa dia mungkin su kenyang, jadi dia pi bermain mobil-mobilan dan beta bisa makan. Oh, beta senang skali kalo bisa free begini. Kalo sonde ni, kayak Ralph dari bayi ni beta makan pake tangan sebelah sa begitu. Jadi karna skarang dia su mulai pi sakola, jadi beta su agak bebas makan, ju sonde talalu apa bagitu. Tapi ya bersyukurlah, beta senang sa. Maksudnya ni ke, kalo yang namanya direpotkan oleh anak tu kotong selalu ada kekuatan lebih. Walaupun beta su cape seharian, cape-cape minta ampun, kerja, kerja ini, kerja itu, skola, kerja, tetapi kalo pada saat malam tu ke tetap sa masih ada kekuatan lebih untuk urus anak sampe bawa dia pi tampa tidor untuk dia tidor malam. Setelah kotong makan, ini Ralph lagi main mobil-mobilan, tapi beta datang, beta bilang, "Palan-palan, te opa ada tidor." Omong-omong, ini mama mantu su ada, hanya beta son sempat shoot. Beta datang kencing karna sebelum kotong pulang beta mo kencing, tau to, Ralph ju dia iko datang sampe di kamar mandi. Jadi ini kotong su pulang, kotong hanya datang makan malam sa, karna kotong pulang sedu karna takutnya itu, Ralph pu jam tidor to, jadi kotong sonde bisa pulang lat-lat, sonde bisa pulang terlalu malam. Jadi ini dia pu oma ada main gila, bilang, "Ayo tidor dengan oma." Dia ju iko dia pu oma, dia son omong apa-apa. Oh, padahal dia pikir dia mo tidor dia pu oma, padahal dia pu oma cuman main gila alias bercanda. Jadi ini dia pu oma bawa kambali dia untuk kotong kas duduk dia di car seat, karna ini kotong su mo pulang, ini su jam 8.30 dan maksimum jam 9 itu Ralph sudah harus ada di tampa tidor. Omong-omong, dari mamantu pi kotong pung rumah tu kayak paling-paling tu cuman 20 menit sa begitu dengan mobil. Jadi sudah, ini mamtua ada cek Ralph punya car seat sudah terpasang betul atau sonde. Jadi ini tadi dia punya oma say goodbye dengan Ralph dan dia pu oma tu cium Ralph berapa kali. Pokoknya memang dia pu oma tu paling gemas dengan dia punya cucu. Ini kotong sudah sampe rumah, dan sampe rumah pas buka pintu ini ana bukannya dia mangantok apa, dia malah excited. Ya sudahlah, masih ada sekitar 15 jam untuk sebelum dia pi tampa tidur. Ini beta susun dulu dia punya pakian, dia punya popok-popok di dia punya tas pakian, karna besok dia sekolah. By the way, Ralph ini sekolah itu tiap hari sekitar 4 jam ya. Jadi beta selalu sediakan dia punya baju ganti, takutnya di sana kalo dia buang air besar atau kencing dan kena dia punya pakaian, ya tinggal dia punya guru-guru dong ganti buat dia. Jadi ini beta siap susu dulu buat Ralph, tetapi ini anak juga seksi repot, mau juga buat susu. Setelah dia liat buat susu, dia taunya itu pasti pi tampa tidor, jadi dia lari belok kanan pi ruang tamu. Jadi ini sebelum dia tidor, beta mau beres-beres dulu Ralph punya mainan, karna ini anak punya mainan ni, aduh. Pokoknya kayaknya ini kali Ralph ulang tahun beta minta request lain deh. Jangan mainan lagi, karna dia punya mainan terlalu menumpuk. Masih ada lagi di ruang tamu, ada lagi dia punya mainan tu sampe kotong punya kamar, orang tua punya kamar juga ada mainannya. Sudah, jadi ternyata beta cek ini malam suhu akan sekitar -3. Jadi beta ganti Ralph punya selimut yang lebih tebal. Semalam itu suhu cuman 3 derajat, jadi selimutnya lebih tipis. Jadi memang tipis tebal pijama, tipis tebalnya selimut itu tergantung dari perkiraan cuaca yang beta cek di Google.